Ante, masantos ya labi ed sikayo. Naniman ta ki ni alagaren, anti, nakriyo. Naniman ta ki ni anapen. Walay naknak kod sikayo. Naknak. Matalangatang. Talangatang kayo. Nen kabwasan ki ni, aga nabangon so too, abalik ko ta ked sikayo. Toy, matalangatang kayo. Babaga da, aray atateng ya bibii, sikaray ilaw na tahanan. Akin sikayo, singa kayo speaker ay. On, singa kayo aderal ya speaker. On, sankarengel diad abung mi may labir yo. May mariki yo panlalabiran yo, awa. Kalawakaw talaga man, ah. Ni, tantaton mamauran. Itilak toy payong yo, awa. Kalawakaw ya ugaw. Say pantilak na payong no mamauran, awa anti, mortal sin man, masarod sikayoran ateng ya bibii, awa. No aray tatay, sinanaro da manok, sikayoran nanay, no nyaran panaon, awa, no mamauran, inanaro yoy payong yo. Yo gabay na tilak-tilak. Awa. Ah, duga, duga ka. Wala ni sakey. Antotan kanyo, ah. Tupperware. Inanaro yo met so Tupperware yo. No nayari, yo gabay balang, wa. Mamay gagamiten yo no mambabalkot kay dia ponsia, wa. Awa anti. Bawas-bawasan yo tay panalabir yo anti, ta baka na-stroke kayon di oras. Pulanan yo la ra tay anak yo, kalawakaw talaga ra ratan. Agabilin ya ugaw. To sirin anti ay, itani. Naralem lay labi. Anengneng ta ki labat, katon imbano ta kayo. Kapanistoryaan ti mo la. Ni, awi yoy kaldero pa ni met. Manluto ki la siguro, awa. Sige sirin, tani, ngalngal yo la itupak ed siak. Sige sirin anti. Masantos ya labid sikayo. Bawas-bawasan yo tay inkatalangatang yo. Nadadamay so kapibahay yo.